And a warm welcome to my YouTube channel. My name is Watjiri. I hope you like, you share, you comment down below, and don't forget to subscribe to my channel. You will help me grow. Okay, so in today's video is an Otjiherero tag. I'll be speaking in Otjiherero. So for those of you that do not understand Otjiherero, my apologies. Yeah, but if you want to learn Otjiherero, two words or three, I mean, it's very important to know different languages, so you're more than welcome also to watch the video. Yeah. Okay. Okutja nai me rihangununa mOtjiherero. Ami me ziri pomapuriro tjiva, ye ri mokambo kandje, kutja me taha kehi okuresa omapuriro. Okay, epuriro etenga mari pura kutja omana woye otjikwaye? Mbi nena rimwe uriri, ena randje owami Watjiri. Oro ri heya kutja owatjiri u tara nu tona. Oro ra ri ena ra tjikukae wandje. Tjikukae wandje omutjangapi? Omutjatano. Ra ri ena ra tjikukae wandje, okutja mba rukwa kutja tjikukae wandje ngwi a ha zembwa to, oviungura vye noviṋa avihe. Okay. Ena randje rarwe owami Suko, indo ri tjiukwa i ovandu okutwara kozati mwiri. Mbi isanwa ponganda ndo. Ozofano zoye ine. Okay, ofano yandje ondenga, komunda papa wandje. Ofano ya papa wandje oya Mbimbo, ndji mbi tjangisa. Ofano ya papa wa mama wandje oya Karumendu. Ofano ya mama wa mama wandje oya Kakende. Ofano ya papa wa mama wandje oya Kangwatjivi. Okutja ozofano zandje ine nḓo: oMbimbo, oKangwatjivi, oKakende, oKarumendu. Wa kwaterwa pi? Ami mba kwaterwa motjirongo Epako. Epako omohunandera ya Kayeruka orupindi, mongoro ya Turombo Rukwini, ndji kwata ozongwa ze ha kwata. Mu mwa rukirwa, mu mwa tjinda vi? Okay. Okay, ya, mba kwaterwa mEpako to, mohunandera. We kurira pi poo wa za pi? Ami mba za kOtjombinde. KOtjombinde okuye? KOtjombinde okuye hapo? Okehi romukuru, ombura ku i tengera okutemuna, ombura ku i tengera okutjatja, ombura ku i utira to, ku mba za ngo. Kotjirongo Okahua. Okahua omohambo yozongombe za Kanangura omitanda. Okahua tjiri mene ya. Maku munika nawa pi? Maku munika nawa mene kOtjombinde tjini. Maku munika nawa kOruana na kOklepara. Okay. Okutja mba za kOtjombinde. Onganda yeṋu oya tjikwaye? Onganda yetu oya Mbimbo, oya Tjeruka, oya Nehova, oya Mbute, oya Kasenina, oyomundu onganga ngwa panga nomeva, ovakwao ave panga nomiti. Oruzo rwetu orohorongo, katu ri oviṋa ovihungu. Okutja ndji ya mama, komunda mama wandje, Kakende, oya Kakende Kahindjira, otjiute tjomwamo. Okay, epuriro rarwe mari paha omaanda woye. Omaanda wandje owami Omukwenambura, omukahe wa Kahiya Kamaendo, ngu mbi yanenwa mOvakwenambura wounandjou, omuna Kwenambura woya Kahewa. Okutja owami Omukwenambura potutatu. Okay, omaanda wandje ngo. Epuriro rarwe mari pura kutja eṋe mu vengapi poo mwa kwatwa mu vengapi? Eṱe twa kwatwa, eṱe tu vetano mu mama. Okay, eṱe tu hamboumwe mu mama wandje, vetano ovakazona nao nomuzandu. Ami omutjatano ami. Okutja papa wandje, eṱe tu hambombari, twa ri tu hambombari, umwe omuzandu wa ṱa. Otjikurya tjombazu tji wa suvera otjikwaye? Otjikurya tjombazu tji mba suvera, mba suvera oruhere romaere. Nu otjikurya tjombazu tji mba suvera nomasa uriri, nomasa, nomasa, nomasa aehe, oruhere uriri romaere. Okay. Otjikurya tji tji nyikorwa tji wa suvera otjiṋe? Mba suvera, omuini mba suvera okurya, nakwaye, ozohe. Posiya ozohe hi ze munuka tji me karisa tate aruhe, indjo ozohe kaze ko mbi. Okutja mbi mbi rya tjinene nai tji mba karisa tate, mbi nyikorwa, omandjembere. Ya, mbi ri omandjembere to. Mbi kanyikorwa omuini, mbi ri omuini. Ozombanui nao mbe ze suvera, mara kaze munika tjinene mbo. Omauvanga, ina kaye munika omauvanga tu. Ozombanui. Epuriro rarwe mari pura kutja vi, omana woomama woye ovanene vetano. Me tjiwa nai? Me tjiwa. Okay, poo ozonganda ku va kwatwa. Mama wandje omutjavari, mama wandje omutenga ombatja wa kwatwa konganda ya Kakende noya Kangwatjivi. Mama wandje omutjavari wa kwatwa konganda ya Kakende. Mama wandje omutjatatu wa kwatwa konganda ya Nguvauva. Mama wandje omutjaine wa kwatwa konganda ya tjikwaye? Ya tjikwaye? Atike, epuriro rarwe mari pura kutja osikore wa hita pi? Osikore yandje mba hita ko Torokot Kantororo Primary School, i ri morukondo rwa Tjombinde, ko Listera, oku mba utira ngo. Oyo primary yandje, nu pre-primary, okinda, mba hita mOtale, okinda mbena. Ya, mba hita puna, okinda yandje mba hita puna Julia, mba hita puna Vemuna. Ya. Oyo primary yandje, mba hita puna Edna Mbwende, mba hita puna Tjikutura Marenga, Vianda Kaeri, Shalom Namava, mba hita puna Nyoreho. Nu ovandu ovengi tjinene uriri. Ovandu ovengi, tji mba twa ko omana, kave tji na okuresa, no. Okay, okutja tji mba za mbo, e kahita ko Gobabis Primary grade 7, ku mba kawana kuna, tjina Uhona Kapere, no. Mwaupi Kavari, no. Kaeworo Kavari, no. Okay. Tji mba za mbo, e kahita high school yandje ko Epako High School, mEpako. E kawana kuna oouṋe kEpako? Ovandu ovengi tjinene. Okay, okutja tji mba za mbo e kahita ko Neudamm Campus. Okay. Omambo woye wokomuti. Omambo wandje wokomuti, ngu me zemburuka uriri. Okasino, kasino ngu ka hingirwa i yomundu, okuṱeka kwami. Omambo wandje wokomuti warwe ngu me zemburuka, yenene. Eimburiro ra maraere ondjoroka. Eimburiro rokatikisa ndi wa suvera orine? Ya. Eimburiro randje rokatikisa ndi mba suvera onde esere, 100. Mari tja tjike? Embo ewa ra Mukuru oro ri karerera. Mbi imbure ka na uvari, utatu. Embo ewa ra Mukuru oro ri karerera. Mari tjivisa ovyeyuru, nu kamari wovisa, mari ninga mba risa, imba mbe ri pambura. Okay. Epuriro rarwe mari pura kutja u hungira omaraka yengapi? Ami mbi hungira omaraka yevari ngu me tjiwa nawa uriri. Otjiherero poo Otjimbanderu, ami mbi hungira Otjimbanderu, Otjimbanderu nOtjiingirisa. Opuwo, hi na kutjiwa okuhungira omaraka warwe toho. Otjiherero poo Otjimbanderu tji mbi hungira ponganda, Otjiingirisa tji mba hongwa mosikore. Opuwo, mba ri nOtjiingirisa uriri, kana mba ri nOtjiafrikaans, kana mba ri notjiraka tjarwe moNamibia. Otjo tjo tji me tjiwa uriri, owo ngo ngu me tjiwa uriri. Omizumbi vyombazu mbi wa suvera? Ami mba suvera omaimburiro wokatikisa. Hi ya suvera, mba suvera omaimburiro wokatikisa toho. Hi ya suvera omuhiva, hi ya suvera outjina pu eṱe pi. Outjina nao, ovina mbi puratena nambi, me hee tji pe ri pomukandi, nu mbi, aii, mbi kapuratena toho. Mara mba suvera okupuratena poo okuimbura okatikisa. Nandaku mbi ke tjiwa tjiri tjiri, nandaku mbi imbura okuimbura, kuimbura, kuimbura. Me rihongo toho ngunda, aaye, hi noruveze okurihonga, okutja me rihongo okatikisa uriri, hi na me sokutjiwa nawa. Omuzaro wombazu mbu wa suvera? Omizaro wombazu, omutjira poo otjikaiva. Mba suvera okuzara otjikaiva toho. Mba rora okuzara otjikaiva ovikando vingapi mo life yandje? Ovikando oviṱiṱi, mara mbe tji suvera omwano mbu tji munika. Me hee toho omwano ovandu mbu ve munika tji va zara otjikaiva, oviṋa mbi mba suvera mbi uriri. Okay. Otjiungura tjombazu tji wa suvera? Okay, ami hi ya suvera okukanda pwete kipi toho. Kami omukande omuwa. Mba suvera okutuka ondukwa. Ya, mba suvera okutuka ondukwa. Otjiungura tjandje tji mba suvera okutuka ondukwa. Otjitjitwa tjombazu tji wa suvera? Otjitjitwa tjombazu tji mba suvera, ya, okukara pomukandi wombazu, ina mba suvera. Otjitjitwa tji mba suvera toho otjo tjo, okukara pomukandi wombazu. Okay, atwa eta okavideo ketu mba, opu matu patere. Okuhepa tjinene kutja wa tarere okavideo kandje. Like and comment down below kutja tji u kara ko Klepara, commenta otjiyano tja Klepara otjaye. Tji u nomutandu warwe wa Tjombinde noho, comment down below. Yeah. Tji mo tjiwa omutandu wa Neudamm noho, comment down below, poo omutandu wa Listera. Me hee tu rihonge pamwe toho. Yeah, okuhepa tjinene. Subscribe to the channel and